Share goróya, like goróya, fúnoya, amol goróya, tará zedún asó, ónorare bekkúnore tehé dilor sáñte cúkuriya. Yián óilde Nur Fattrekillar Mukur TVt. Ar bekkúnore Allaye rahmot gorók, sóiyi din mozin solibálla toufik douk, amin. Duniyabi bala musibot inottú bekkúnore Allar maze hefazot gorók. Tóile ehón dila ekkán cis, ehón duniyait aigiyói biyaram yiánor zoriya bafe, fuaye baforé maredde beci. Baáttu beraitó ai, baáre bazarot zai. Bura mabaf tiyaitou noder. Moot Allar hókumor zoriya ór, lekin asbaf asé. Yiánoré bafi saá foribo bekkúnottú. Asbaf beci hótara. Toi din bodin biyaram yián barer, ónora sóli táko. Zeto sóliba, eto faida óibo. Háiyum honti Allaré hoó bec gorí, Allaye boiçát hábai fare. Allaye boiçát hábai fare. Tóile aziyar hotá óilde, Rasidongor maze Dumbai farat 200 foijjonto gór asé, 1000 foijjonto manúic asé. 200 gór, 1000 manúic. 6 gonthá, 8 gonthá guli mari Dumba farar gátir maze uggúa na manúic moijjé, na ekkán kessú óiye. Ajib hotá. Arekkán, Malaysiar maze but goillói Rohingyar. Doriyat baade intu. 8 taríkka ekkán goillé Langkawi maze. Lekin yián 8 taríkot ziyán goillé yián tará goijjé. Krismas fati gorér. Ziyán goto hailla goillé, yiánoré ze fóñte aiccé, é fóñte óde óde neelai diyé. Ze fóñte aiccé, é fóñte thani neelai diyé. Barmikká, yián Thailenor bordarot foila ziyót tiyat aiccíl, yián maze loorai diyé. Éite zogói buli hoiyóre thani loorai diyé. Ó gorá decá alar Rohingya, añárar uore de gorá decá no furár, tuáñra inkiyá gorór, Allaye behétor zane. Yar bade no bout ki nalo odde óibo zaibolla. Bout ki nalo odde óibo, nalo. Yá ebbere bicí tokkór gorí foóñsor goi ehón. Age zeçé 50,000 diya foittó, yá eçé 2000 dilor. 10,000 diyóre zaigói farer. 1 lak tiya diya foittó, Thailendottú goli faicco, 2 lak tiya diya foittó, 20,000 tiya dile goli goi farer. Honó dhoilla buço tuço goi, zo goi. Korona biyaram cere cere golo goi. Moza aiyér de ibár mazé, e mozar hotá no. Tará duk far, guñça koum tiyattú moza aiyér. Kiyá? Duk fadde tolla. Sebok, ekzonoré zodi gail dile, fañs zone dhoora. Ekzonoré zodi fiçile, 500 maincé hanuwa goré. Zodi 100 maincóre fiçile, 1 lak maincé hanuwa goré. Mareçé de fiçiyé. Zodi 10 zon more, tóile dec tiyaye hanuwa goré. Hétolla 200-300 tin moredde Rohingya beggíne hanuwa goijjé. 800ot, foila ganoto 100-200 foijjonto, 200 foijjonto manúic morigiyói enkor. Toi yanoto morer halot feider deri, morer feider de endilla ari. Toi goto haliya giyé de, héçe goto haliya goille, thaniyóre Malaysiar sorkaror, Malaysiar fulic ziín asé, neviye thaniyóre óde óde loizai. Zeddúrottú bolke taráre háibar dile diye, nodile node, insaniyot goille goijje, nogoille nogoré, hána fani, zeddúrot accíl eddúrot señsaiyóre bair gorí diye. Korib 300or uore asé manúic enkor. Bormar hóbor gó ókkole. Tóile agor gán ká tuáñra accept goijjó, yián kiyá nogorór enkor duniyawala ókkole. Duniyawala hoódde HRW-ttu, Human Right-ttu, aró hoto dhoilla Fortify Right olattú, bout dhoilla manúic asé, ítara beggúne hotá iín hoódde eriya. Hóde, tuáñra agor gán, Junor 8 taríkka goille de, híyan kiyá tuáñra goiccó, yián kiyá no gosó, no gosór? Yián neelai kiyá dila? Insaniyotor hóti óiye. Hóde no, zinti aiccé, héçe zaibe goi. Zeéntte aiccé éçe zaibói, kintú foóilar gán goiccé dé, foóilar gánor mazé bóle Rohingyaye ítara ekká saláki goijjé. Zonor fóti fóti manúic zaf mariyóre, hañsala oppaiyé motor manúic zaf maijjé. 20-50 zon zaf mari fanit lami giyé. Ekkán. Dusara deki tará zeéñtte hañsat zar, héeñtte tarár injilor fath-math kúilla, hóraf-tóraf goijja, héndilla aiccíl. Firai dibolla cañs nofa, tará zetót kullot faiyé ar fanit nouçé. Fanit noza manúic ín. Taráre elac-felac gorér, lekin ehón itaráre kullot faito node. Kulottú duré raikké. Itaráre de hañsat niil. Hañsat niye motor manúic zaf maijjé dé, etolla itaráre kontrol no, 200-300-400 manúic. Kontrol no. Sailé sorkare kontrol gorí fare, insaniyot goijjé dé, ador goijjé dé. Hoto mikká sainbord tuler Malaysiar opozit olaye. Lekin sainbord tulonor mazeyó zar dec te sólibo, zar dec te sóla foribó yó. Lekin endilla no hámaka. Añáráre eri di no raibó. Añára eri diya bóli añáráre eri di no raibó. Añára eri diya de no. Aksar manúic añárár bútore beiman foijjé de. Ek farar manúic ar ek farat táito no de. Sorkare hoiyé ya no hoó, sorkare ek farattú ar ek farat gele information diya foribó en hoiyé. Hoiyé, lekin kobi kobi apná apon kessú dahá foré, añára gínottú híin uddá nái. Híin uddá nái. Yá añárar eçé hoó, tuáñrar eçé hoó, uitarar eçé hoó, nizor hás kessú, hás kam kessú gorí dahá foré. Híin uddá añára gíne no dahá. Nái. Tóu añárar foriyad decé gosíbo né? Nizor ziran faraye no gosér. Añárar decót ek farar manúic ar ek farar no gosé. Zaiyóre ossó zudi eçe táikke goijjé óile yó dorhás maribó héñskai. Beci dorhás maribó. Zaáñte taré dóri loi zagói. Tóu etolla añárar ki manúic endilla hóraf óijje, oinno decé de aró zaga der. Tóu ítara ekká sainbord-thainbord no tulibó ki? Tóile manúic híinore hañsat no bira uinolla buliyóre. Uine zaf maijjé, iíne yó zaf maribó buli doriyar fúañr mazé raái di. Ze ózer goi de ótot fotótti dóri, hábar diyé né no diyé yían no hoór, yíantu uldha, ze Thailandor bordaror mazé ziyór mazé aiccíl, fanir lain, yían mazé taráre loizaiyóre eri diyé, señsaiyóre. Toi aró kessú naló de óibo, nalóile yó nalói faribá, zaibolla taratori foóñsibá goi. Rasidongot mazé ziyán Dumbai farar mazé maijjé en hoór, 6 gondhá, 7 gondhá guli mariyóre. Rohingya báiyain ókkol, beci zoruri hotá. 1000 foijjonto manúic asé fara yíanor mazé, 2000, de, 200 foijjonto gór asé. Lekin e bagi loiyóre, militeri loiyóre, e bagi militeri gáñthi giya, Nasir Lunsonor gáñthir mazé de asé, giya goijjé de, etek goijjé de. Aijjó Bomin Zomin Thingore fusár goijjé ar etek hone goijjé de, maijjé de hone gáñthi oláre, hotá aijjó añára hoi no fari. Toi Kainsukattú fusár goijjé ar hotá añárattu aijjó laráir infarmecon no aiyé. Larái soler de yían ói, aijjó añára hotá hóbor no fai. Larái soler, manúic hozon moijjé baiccé, inor hóbor no fai. Toi hóbor faile añí tuáñrare zanaiyum. 1000 foijjonto korib, 1000 foijjonto gór asé, giya manúic asé, 200 gór asé. Ki ki hoódde hon naille, hodún manúic kintu dáiyore farattú neile aigiyói ar hodún farattú aigiyói. Hodó hon aiccé, honnú aiyé, añára iín uddá hoi no fari aijjó, farailla ókkol en hoóra. Mosiboteri. Hodó honnú aigiyói, honnú no aiyé, iín uddá hoi no fari aijjó. Héndilla hodó behálot ma neile aiccí. Ezzonore arezzone hodó no dhaki neile aibá, iccár modde ze zikká fai ikká neili goi di. Uggwá manúic no more. 6 gondhá guli solaiyé, dhodhot, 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 dhodhot. Toi tará luwaiya tas findé, zibá luki tas en hoór eriya. Í tas íba findíle, bazu íba gaat dile manúic luwaiya ói zagói deri. Tará luki tas findé ezzonor ezzone. Toi eén mamala duniyai olaye cisínoré tuliyó nodóre. Hotá iín de asé, noiyó hoó. Tui kiyá nodóre en hoilé, ki, tui zaiyóre dór goicé né, héndilla né, añárar dóra ki hone foribo, añár koum uddá hoto zone misá hotá hoó en hoó. Gura koumor hálot eri. Ei misá hotá hoó en hoó, abbar eçe hóbor di beça. Misá hotá hoór en hoó, hóbor di beça moti. Hóde iín ekká hoó zane misá hotá. Manúic uggúa taza mori giyói. Añí misá hotá hoói de, añáre bóle hóbor dito hoódde, duniyar maincór uore. Toi hoito sailé ki hoitam? Dua goriba beci gori, incáallah. Mogor dóil, Moge de ehón Isma Azom Mogor átot farai giyé, héndilla mikká ekkán buzá zar. Allaye tarare zindigir mazé nodouk. Toi Moge de asé, luki tas loiyóre ezzonó nomorer. Añára Rohingya, zibá mare íba mori zagói, zibá dóre íba mori zagói. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.